Warmikukunapak hatun punlla. Imashnalla kapankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kikin mashikukunata yanapak, achilkarashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Runa llaktakunamanta warmikukunapak hatun punlla kapan. Kaypi paktalla, paktalla katinakupashun. ¿Cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, soy Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Esperamos que nos acompañe este gran día. Warmikunapak hatun punlla, fiesta del sol de las mujeres. Esperamos que nos acompañe. Paktallaku katipashun kushiyarishpa. Tunibamba llaktakumanta warmikuna paykunapak hatun punlla kapashkamanta kay shina Cotacachi kitiman kay kancha kuskata hapinaman chayamushkakunami kapan. Mujeres de Tunibamba. Así se toma la plaza de Cotacachi por fiesta de Inti Raymi. Mujeres de Tunibamba. De esta forma se toma la plaza por la fiesta del sol, Inti Raymi, Hatun Punlla. Pacha Tunibamba llaktamanta warmikuna shina hatun sumak tushuyta paktachinakupan, allpamama tukuy murukunata pukuchishkamanta. Chakita churay, chakita churay, chakita churay, chakita churay, chakita churay. Uyachishpa, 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 uyachishpa. Shinapacha warmikukunapash paykunapak punlla kakpi shinami tushuykunata paktachipan. Así es, las mujeres de Tunibamba. De esta manera se gana la plaza de Cotacachi por día de Hatun Punlla de las mujeres. Shinapacha warmikukunapash rondinta takin, churuta wakachin, flautata wakachin. Ñawpa pachapika mana nishka karian. Ahora las mujeres sí tocan rondín, flauta y churo. Antes era prohibido. Mashi Carlos Waninango, chayshina yanapakupan kay gaita takikuwan. ¡Pila, pila! Igualito, igualito. Donde sea, donde sea, donde sea, con quien sea. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikkunawan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaku. Y kaypi yanapak achilkarashka Rafael Pérez Anrango ña anchuripani, tuparinakupashun. Ari, kaya watakama, kaya watakama warmikunapak raymiwan ña. Inti Raymi hatun puncha puchukaripan. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Me despido deseándoles que pasen muy bien. Su servidor, Rafael Pérez Anrango.